Nice, Mo! Yes, Mo! Go base, go base! Go, yeah, yeah. Good job. Nice. Good job, Alex. Yeah, Aaron. 2 seconds. Yeah. Go, Mo, go, all the way, Mo! I hate when people get all excited about that. That's what makes me excited. Nice job, Mo. Yeah! Get up, get up. Yeah. Nice, Marcus. Yeah. Nice. Elijah.